Assalamu warahmatullahi wabarakatuhu. Átor maze endilla háru don, iín óilde maiyafuaindór sefat. Hádisor maze aiccé dé, huzure pak sallallahu alaihi wasallame laánot goijjé ó morotfuaindóre, ze morotfuainde maiyafuaindór surot ektiyar goré, maiyafuaindór mucaba ektiyar goré, hé morotfuain inor uore Allar nobiye laánot goijjé. Ar ze maiyafuainde morotfuaindór surot mucaba ektiyar goré, é maiyafuaindór uoreó laánot goijjé. Hétolla zekkán háru uggúa báiyor átor maze dehá zar, hétolla iín óilde maiyafuaindór sefat, morotfuaindór sefat noó. Hé hísafe iín morotfuainde estemal gorón, yián óilde morotfuaindólla najayes óibo. Dui lombóror maze mosala fusár goijjó, yián átot diyóre nomás foille nomás óibo ki noóibo? Juab óilde yián átot diyóre nomás foredde óile nomás ói zaibou goi. Kintu sób somoi nomásor ottót, oinno ottót iín átot nodon, yián óilde beci behétor. Kiyá iín maiyafuaindór sefat, átor maze háru don, morotfuaindór sefat noó. Ei hísafe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar endilla hás gorí sáte sáte endilla átor maze háru, endilla boóñri, yar fore de, yar ar hodún hala hala hodún, e rosí iín de de Hindu ókkole. Hétolla Hindu ókkolor surot ektiyar gorón, yián añáralla bóli morot behétor noóibo. Hádisor maze asé, huzure pak sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu." Ze honó imandar maiyafua morotfuaye gair koumor surot ektiyar goijjé dé óile, gair koumor torikare ektiyar goijjé dé óile, kiyamotor din ítarar hácor, hé imandar maiyafua morotfuar hácor ze koumor surot ektiyar goijjé, hítarar fúañtu óibo, en asé hádisot. Ei hísafe Allaye añárar imandar baf báiyor, maa bóinain beggúnoré gair koumor fecon, gair koumor torika ektiyar goráttun basiyóre, Alla, Allar rosule ze torika añáralla Kuran hádisor maze boyan goijjé, ze sola soilte hoiyé, e torika loi solit faribólla añárare toufik dan gorouk. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arkane añárar dhaker guzori guzori, naloi zogoi toratori ar nogori odiri.